Салам алейкум, сыйлы ногай халкым! Оьзинъиз билгенинъизше, быйылдынъ 15-нши казан айында савлай кыралымызда яшавшылардынъ санын язып алувдынъ иси басланган. 2002-нши йылда озгарылган санды язып алувдынъ тамамына коьре, Россия Федерациясында ногай халкымыздынъ саны 91 мынъ аьдем деп саналган. 2010-ншы йылда озгарылган санды язып алувдынъ тамамында 103660 аьдем болады. Суьйткенде, коьп оьмирлик тарихи, бурынгы бай аьдетлери, шыктай таза, балдай таьтли тили болган ногай халкымыздынъ санын оьстируьв мыратта, савлай халкымнынъ аьдемлерине, кайсы авылда яшасалар да, кайсы районларда, кайсы регионларда яшасалар да, оьз миллет оьзиншеликлерин саклав мыратта оьзлерин ногай деп яздырмага. Сол тилегимди баьринъизге де каратаман. Эм сосы истинъ басланувы ман ак юректен баьринъизге де коьп куванышларды, ийгиликлерди сагынаман.